Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang ayat apa nakana kelong-kelong Ustaz Tommo? Sannangki, naung kelongangki. Tapi bagaimana kalau kita di dalam kubur? Wau tubuh. Nyawaya kana mae ri tubuh sisassala'ki. Saba' ngapai selama ini tubuaji nipa'du'du. Anjo lalanganna tubua tena nipa'du'du, padahal manusia terdiri dari unsur jasmani dan rohani, kasar siagang halus, sisassala'ki rawa. Wau tubuh, apa memang kakukana, kakukana memang tonja ri kau tubuh, asseng memanga' ri lino, ri gintingang tallasa'nu, mateko sallang nanusassala' kalennu. Solengko sallang natassa'ra pa'mai'nu, tanuassennami antu janjinnu ri karaennu, tamatappa'numi antu ri kanaanna tu panritaya, tamangngalleang mako antu ri pasanna awallia. Tamakkuta'nangko tubuh nupasayu ri kalennu, tamakkusissingko tubuh linoji nukella-kella, tamannuntungiko tubuh lima wattua nubokoi ri pa'mai'nu. Tanuassenna kalennu lasayang rannu, lasa-lasa tamattappu'nu. Le'ba' kananna lappasa' puling-pulinna, nanipadongko'mo naung bulekang paddongkokanna, naniangka'mo itubu nilema-lema nipanaung ri kali'bonna, niunjuru' ammuluara andallekangi kabbaya. Nanisorong tommo butta niparimbuanna, nanilamungi tommo pole misang ri ulu ri bangkenna, nanitiriki tommo je'ne' ri bumbung buttana, naniparangkakki tommo pole bunga ri tompo'na kuburu'na. Oe pakkio'nami i Mungkar wa Nakirung, nantama'mo nyawana ri tubuhna, nanisaremo pangngu'rangi silalong-lalonnaya, ambangung sipolommi nai' anjama topena, tallu lawara' topena tena nia' birinna. Numerammo angkana, "O Karaeng, mate tojemma anne padeng, natakugappaya rurunganna lamatea." Le'ba' kananna lappasa' puling-pulinna, battu tommi i Mungkar wa Nakirung, battu ri uluji ia a'jappa mange, ansoeangi palu-palu tambagana, sagang 70 sulapa'na. Oi, kamma gunturu' passa'rana, kamma kila' paccini'na, tapposaraki bara pepeka ri bawana punna pau tassikali. Namakkuta'nammo angkana, "Tau beru mate, tau beru lingka ri anja, tau beru manaung butta, ambangungko nai' ansapu lawa-lawaka ri rupannu, sosara' tommi topea ri barambannu, lakukuta'nang mako anne ri butta katinroannu, lakukusissing mako anne ri papang pammanjengannu, marrabbuka, man nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka, ma ikhwanuka," battuanna langnginunga' rodo. Teh, battuanna kana langnginung, aku salah. Batal lagi. Teh, terasi. Kita lanjutkan kembali. Namakkuta'nammo angkana, "Marrabbuka inai karaennu, man nabiyuka inai nabbinu, ma imamuka apa imannu, ma kiblatuka kemae kiblanu, ma ikhwanuka inai sari'battannu, sampo sikalinnu, bija pammanakannu, anne ri kamma-kammaya tangngassengami lapau alamatea, kamanna ale putta makkulle nau'rangi." Kana battuimi ia malla'ta liwa'-liwa', malla' tenaya sangkammanna. Allahu a'lam bissawab. Cuma Allah sendiri yang mengetahui kebenarannya dengan pasti. Mingka maka ngapa maki pa'bu, punna irawaki ri kali'bonga, nakuta'nang, kale-kalenta natinggalkangki keluargaya. Semua teman-teman kita meninggalkan, niciniki lampa, lampami bijangku, lampami sari'battangku, lampami agang-agangku. Nakuta'nang Mungkar wa Nakirung, namanna huruf alif putta makkulle nau'rangi. Kenapa? Karena tidak ada bekal. Ikatte mate assambayang, sanna' tong kodina sipatta ri paranta tau, maka langngapai tau punna mate. Oleh karena itu, kupersingkat. Sambayanta bajiki, Pak. Sambayanta bajiki. Nampa nihormati tetanggaya, hormati paranta tau, hargai suamita, hargai istrita. Karena kenapa? Anrinni patteteang, sumpae mintu jalan termudah untuk memasuki surga karena orang lain. Karena orang lain, ibuta, bapatta, suamita, istrita, saling menghargai. Insya Allah, kalau kita saling menghargai, kita adalah orang-orang yang mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Ini saja yang saya dapat sampaikan, kurang dan lebihnya semoga dimaafkan, tabe' pammopporama' kasingkanya kanangku tena makan dan naunanta, andung pari pa'mai'ta. Ustaz Tommo manusia biasa. Tena tau angkammai bajika, ingka tena tau angkammai kodia, nasaba' sibaji-bajina tau pasti ada kodina, nasikodi-kodina tau pasti ada bajina. Oleh karena itu, wajib hukumnya bagi manusia untuk saling memaafkan dan haram hukumnya bagi manusia sipammulikang kodi nampa sipammulikang, sipangammukang tai pololo. Terakhir, maki pappala' doangangi sitaba. Mudah-mudahan dengan doa kita bisa melancarkan perjalanannya menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tinggal mau aminkan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ya Rabbi, ampunilah dosa saudara kami ini, ya Allah. Dosa yang pernah ia lakukan, baik disengaja maupun tidak disengaja. Ya Allah, ya Rabbi, jadikanlah segala kebaikan-kebaikan ia lakukan sebagai penerang dan peluas daripada kuburnya. Ya Allah, ya Rabbi, jadikanlah keluarganya sebagai keluarga yang soleh, anak-anak yang soleh, istri yang soleh, yang bisa mendoakan saudara kami ini, ya Allah. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'alil jannata maswahum. Allahumma ghafir li wa liwalidayya warhamhuma, warhamhuma, warhamhuma kama rabbayani shighara. Subhana rabbi izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.